Maka bere kalak enda pe waktu ndekah tah lit tading duklana. Maka terben kal ya. Gundari, aku ben seloken nindu. Lalu enda bereken motor rumah wajib. Lambangan kami. Wajib saja. Wajib bage Kepe pake ndu ena, ula mini e. Aku kan bukan pakai lalap. Secara aturan, secara aturan siakan kita ini. Cuma ula paksaken juga enda. Memang tak lagi Bage kepe ena. Bagelah kita rumah mesti terkena ya. Bage ia. Aturan pasti kataken. Berani na pertenda. Bage bahan, bage bahan. Uai. Oh. Uga nindu selama aku meteh. Bage ia. Sama aku erjanji ras Dibata. Adi kam kan guru e, terus kam mandu bage. Pengajar pasti kataken, bagi si kataken pertua pengajar. Bage ia, bagi bandu ya, bage, bage. Mana mungkin, mana mungkin pada. Praktek nama aku ini nentuken. La, mana mungkin ajarkenna. Terus ia la ban bage. Enggo salah bas ia. Salah kan bas kami, tolong ajarken dua. Ai kai maka ula pembuai mining nai, pembuailah kepe. Bage kepe sembuyak kuah. Bage kepe teman kuah. Jadilah bermasalah. Bukan dari guru e. Kami dan guru. Untuk kataken man kam, sekretaris Mamre, sektor kepala hitam, enda tugas, enda tugas. Bagenda, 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 ia. Enak kali. Aku la kubuat bage. Kam pe la bandu bage, pengajaren si kukataken bage, ma payo. La, ma la payo. cuman ngasup kita ndari e, Pak, kita bagi adi, siajarken deh. Bagena ma? Adi pang kam ngajarkenca, harus kena pang kam ngelakokenca. Ia. Bukan berat lah. Erpengarapen kita kerina bagi kata 26. Aku lebih bage ngatai, bro. Cuman mau mau kita pe labo ngasup. Bagi kita Tidak terlaksanakan. Jujur duniawi. Gundari la kap e dan bro kele. Simen bahasa. Sabtu dulu. Lagi ada hari lain. Adi na bagi kata abang ndai. Ula kena erju, ula kan. Baca dengan lakukan. Kena nulis. Nulis angka. Lati kutulis ni, uga kan nulis gue ya. Ena bahaya. Ma pengajaren beda mana? Uga kena aturen pertua ni. Bagena bandu, bagena bandu sudah. Siap, siap. Pindah rumah saku. Pindah rumah saku. Pindah rumah saku. Cuma aku erjanji man Dibata. Bage ia, labo aku erjanji man bana. Enggo kam pang ersumpah enggo. Nanda pe terus pe. Keleng kageten juga aku terus keleng. Kusungkun kam sekali nari keleng kageten juga keleng. Ngurus lagi. Kalau di manusia, sebab lit ngamis kam kan. Enggo. Ini sendiri. Kan bang nelpon bukan. Bagenda tua, bagenda, bagenda. Pagi ke persembahen ku gereja. La kan jadi perbebenna. Ia. Seninanta sada kan aku Dibata. Terus terang aja kita ngerudeng ada lu. Bage maka jauh di dalam sekolah anak ta ndai ngumberak jam teh. Enggo erjanji man Dibata. Mencapai apa yang ingin menjadi anak Ibrahim itu? Hah? Apa yang ingin Adi enggo erjanji man Dibata, terus gerak Dibata. Enggak maksudku enda, Bang. Adi enggo erjanji. Maksudku sadenda. Adi sebab kai sekarang berlakukan berjuang. Sebab dulu kam manggur tau cuman Dibata. Oh, betul. Bereken bangku rezeki man Tuhan. Gelah banci. Asa kai aku janji man bandu, ma bage misina kal. Banci kupeseh-peseh pagi waktuna. Lebih bereken Dibata. Adi lebih bereken Dibata, bancilah kam erpikir. Tapi adi si bereken Dibata man bandu. Pas Dibata kam erjanji. Adi kerna anak sekolah ndai dan nunggu mungkin atau Dibata kadalanna, sekang kere sekolah. Bicara la pe berendu sekali, sekali nari pagi berekendu, tertambahindu denga. Tapi secara doni ningku ndai ndu, aku pikir sepuluh banget, paling pikir. Jena maksud. Lati. Jena maksudku sadenda. Gundari adi tuliskendu ma eme perjanjinndu ras Dibata. Adi la tuliskendu, kai si janjikendu? Kai si pindo ndu min. Oh, ayo. Em maksudna. Kami. Bage kap nindu. Oh, pake kuliah ateku. Dek, aku perlu ini isi was. Bah, ini pak beli terban. Kai ini si Mei. Lo isi ini apa? Ma bermohon. Enda perjanjin umbal ini enggak ada uang kuliah, Pak. Kayak nak ituran. Oh ya, nina ma bage pikirkenna, enda pe bage man Tuhan. Bereken 12 kosong. Bage ilustrasi, jangan kalau kita. Jadi, la sekali lompat kita kerna anak enda, dan nunggu kasala, pasen kanggo narasi deh. Sebab si janjiken ite lenga, em si totoken reh. Bage maksud narasi? La si enggo berena. Oh, ena, ena bagena kas untuk tu. Sire. Untuk sire. Soal si janjiken. Kujanjiken Tuhan asenda. Si bereken ku depan. Ena lu. Ena si salah totoken. Begini. Belum pasti. Salahna bagenda ena, Cang. Harusna ena lu bulan April, Mei. Erkiteken masalah covid enda si tunggak. Oh. Lang harus kan setahun. Kap ni, kuman anak enda ndai. Paham bagi kata ndai, kelik ngepasna. Megahken si payo pengajaren sedekah enda. Si bereken bangku rezeki Tuhan minta. Oh. Labo maka bereken bangku rezeki Tuhan kan erjanji man Tuhan. Kita erjanji kita man Tuhan, bereken Tuhan banta rezeki, si bereken persembahen man bana. Betul. Apakah persembahen si bereken kita apa enggo pantas? Oh, e. maka bas lagu, bas lagu anu, lenga pantas si bereken kami man bana Tuhan. Oh, e. Sebab gegeh kesehaten si dosa nari pe, rehna i bas kam nari terus. Oh. Jadi, sakit kita telu kali jarum jam mungkin. 6 juta nih, Neli ngersen. Neli. Terpaksa. Enam. Biri-biri pe dulu tiar, ngersen dengan pinjam. Enam. Lo banci biri-biri, aku lo sen, gargari ni. Ras biri-biri dah, ya. Ras tuhu biri-biri deh, ya. Ma biri-biri deh, ya. Biri-biri kalak ah deh, ya. Lele pe tersisik. Enda nari rekam sini. Adi nggo erjanji ras Tuhan, dah kan? Adi kami enda nggo biasa. Adi nggo erjanji kita ras Tuhan. Lagi beli masalah. Mon, enda bas pikirenku. Seri kang bagi Yamaha. Tentu Yamaha. Yamaha enda pe rekam ini kolektor, tukang tagih. Kami bebas janji. Sampai kolektor surga enda kam repot. Janji mana? Tukang tagih surga kan. Repot. Kata kepindah, masalah. Daramindu salahna. Kai kelatendu ya, tak kuban, kubuat matnya. Kai pe bahanndu kuban, banci kubuat salahna. Banci. Kai tu pe bahanndu banci kubuat salahna. Enda, enda. Janji iman enda harus ditulis ini. Salah tah lang? Hah? La salah. Aturen memang bage. Buatndu salahna. Buatndu salahna enda. Hah? Buatndu salahna. Harus tulis. La, engkai paksakenndu tulis kalak la bage pekerja pernah? Adi buat salahna ndai kata. Kai si janjikenndu la tulisndu. Erkai erjanji ku man jelma, Dibata kataken duana. Kai janjikenndu man Dibata di la tulisndu? Bas pusuhku aku berhubung Dibata. Labo man bandu aku erjanji. Ayo, iya. Secara administrasi harus secara administrasi dunia. Betul. Secara iman hati. Salah aja. Wah, buka video kedua, bro. Beda. Beda pikiran, beda hati. Pikiran bisa berubah, hati tidak akan bisa berubah. Ada yang dulu kan. Oke, iya. Kayak apa, Kina? Ue, adi pikiran di sendah bage, 2 jam kemudian bisa berubah pikiran. Tapi di hukum lu situ guna. Aku sempat 2 jam, kan kusur kena. Bage katandu ena. Tapi kam lewat. Pikiran. Musa lewat kata bereng. Ena pikiran. Aku la nggit berubah. Adi paksakenndu aku berubah pikir hati nuraniku. La terpaksa. Paksaken kami ku si mehuli. Akapndu mehuli. Ue kan, secara atur akapndu mehuli. Kak mama. Tapi bas pusuh peratenku la. La ngapa bage? Sada ngenca Kesah Si Badia ini menemani. Bage kata, bage, iya. Langgali kesah dia Si Badia. La teringet. Bage. Kan si sampai pintu yang berubah. Kan si la nggit tulis ini. Jadi, ini tertulis. Hah? Jadi, menit ini tertulis. Belum tentu. Maka, kap lakap. Di payung. Ijo aku jangan tertulis. Mah, aku minta maaf. Lagu kedua sekali. Adi si ni tertulis, la ucapkenndu katandu si man kami. Secara administrasi aturan kukataken. Masa aturan administrasi ni kulanggar? Ise kin ngatakenca ndak bahwa kam la nggit nulis? Hah? Ise ngataken aku? Matilah kam erjanji man Dibata, man kami nge kam erjanji. Erjanji aku man bandu secara doni. Erjanji aku man bandu secara iman. Aku la nggit nulis ini. Bicara kam pe erjanji man Dibata. La saya tulis ulang. Tapi labo belaskenndu. Adi erjanji kita ras Dibata, labo belaskenndu ku jelma. Maka na ngin renungkensa, uga aku, uga kam. Karena janji iman nih. Jadi, aku la nggit nulis sen. Jadi, tan sikumohon mereka nasa tan sikumohon. Oh, bagenda ya, adi memang kam tidur dan ras Dibata. Dan ajari jelma papa. Ise ngajarisa jelma papa? Ena nge kam keliru. Ai, tuhu-tuhu kam keliru. Labo. Labo si nukumsa kam, kam nge ngatakensa bage. Labo lit kuajari kam bagena. Kukataken ngenda bas aturen bagena. Tapi aku lang, kam tentu bagena. Silakan kam erjanji ras. Bagena. Kam erjanji me ras kami. Tapi karena aturen ma kukataken man manusia payo. Oh, iya. Me nggo dung. Enggak. Apai la bagena? Ula aku nindu. Sebab aku erjanji lah. Aku katakenndu bagena misalna. Bagena saja. Katakenndu misalna aturen. Jadi paksakenndu lah. Karena memang kalak ei. La terterima kalak ei. Wajar dong jawabndu. Adi katakenndu karena aturen ini. Dalanken tendu dalanken, lang tendu lang. Tapi labo belaskenndu, adi aku la kuban bage, lang. La lit sadi. Ula kam erjudi, saja ningku. Adi aku erjudi nge ningku, la bage. Ula kam erjudi ningku, erjudi tendu erjudi ya. Tapi labo kukata man bandu. Beli kota kemba. Itu kan jadi masalah kai ini, Cak? Kam jadi guru ini, Cak. Jadi guru, kam ngajari dulu apa-apa nih, nah. Musik kota kan lagu kan apa-apa. Pendalan jengkong si ngelangaten, sebab sikuajar kena, bagena enda masalah. Maka kenapa, Pak? Aku lah nggo bage pendalan kan. Bage. Ula belasken e. Ula belasken. Jadi, bage. Kata-kata. Bingung murid. Paling tidak pengajaren e buat ndu positif. Pengajaren e enggo payo. Endingna. Adi aku kan, la kam tentu payo. Permulanna buat uji. Pas lah, pas. Endingna aku. Mau kena serang. Ayo, adi enggo bage kin kita, gua. Ula belasken e. Ula belasken e. Bu, artina ula belasken nina ndai gambarenna sada kesalahan. Lang. Adi buat ndu kap positifna ndai ula belasken nina gelah ula lit si bage aku e. Bagaimana baru ukur malah masalah. Posisi itu sebagai guru, bagaimana? Bagaimana maksud? Adi si buat kesalahan, kesalahan kai pe pancing adi sinarami. Bage ia. Adi buat kebenaran, kebenaran kai pe si pake lah si kebenaran. Kopi nangis. Tapi la pas. Lang bage dua. Sampai lebih jauh. Sungkuni kami, ta ise tahun sendiri kita lah. Kam kang belasken sada nge uli. Ise nake kam masalah. Ise, tapi aku tulis? Lagi bage ukur-ukurna kami mau pengajaren. Cakap kesalahan. Nang aku administrasi nama aku teh. Kunar dulu data dari pusat guru. Lit. Lit ia kan dua janji melala. Kam tak bisa. Aku nina aku. Kam kesalahan saya. Aku nina aku kebenen. La tentu payo. Bener, harus lah, bener. Jadi, la kena siangkan e. La siangkan. Makin siangkan. La teh nang kaina bage. La siangkan. Enggo ia, enggo ia, kesimpulan, kesimpulan. La teh nang kena, la teh nang kena. La teh nang kena, la teh nang kena. Aku bangga maksudna. Secara administrasi dunia harus. Payo, payo. Lalu kita sekolah. Sekolah. Nak penyakit mesra, nak sama-sama. La siangkan perdebat. Apa lagi, la siangkan. Jelas bage cakap kalak mesgor, jelas. Karena masih jadi panduan je, posisindu jabatan sekjen e. Ayo, ini, ini, siapa? Panas kah? Ayo. Akap suri ndai, penerima. Kam kali ini, nak. Lah, baju panjang karya sang Bage kata saya, kam la banci jadi panduan. Yes. Tapi pengajaren si kukataken bandu la, la menyalahi aturen. Betul. Salah. Iya. Salah total. Akapndu. Oh. Ula kin akapndu ia kuajarken ndu. Enggo, kuajarken man bandu si mehuli. Ise ngatakenca salah si ajarkenndu ras lang? Si ajarkenndu e tah lang. Si pengajarenna payo. Oh. Kuakap salah. Enggo bage kin aturenna, enggo bage lah sikataken. La tentu bage pendalil. E ndai. Kejadin ndai. Oh. Harus tertuki. Oh. Jadi apa yang dibicarakan, maningku. Tangkas kata, tangkas ukur. Bage nina kalak Karo. Bage kuajarken man bandu. Jadi, Pak, bage nge bandu saja mengatur. Kam kusungkun. Kam ngakuken salahndu. Kam saja ndu. Jadi, bage aku. Masalah ningku la. Akapndu salah, kuakap la. Bage nina masalahna. Semendu urusen Dibata. Ise benar. Tidak ada manusia yang bisa menghakimi manusia adi kerna ku Dibata. Bage ia. Gelah ula hakimindu kade lemah. Ula kataken, "Salah kam," la bage. Secara administratif gereja, aku ingat keliru. Tapi pengajaren man bage. Adina enggo akuindu sadena, enggo dung. Ndai nari melakui. Lebe nari kuakui. Secara administrasi dunia, kuakui. Ndai, ndai, pedah, maka pakelah kepe e. Benerna ngelakuin ini. Bas lapangen, bas lapangen aku. La ndai la ngaku. Kau dengar kalau maka kau ngaku. Mbarenda nari kepe kuakui nge. Adi akui min la bage e. Secara administrasi kepe-kepe di dulara. Kepe pebue. Bage kepe kam. Bage kin kita ru. Adi nanggo akuindu kam salah secara administrasi. Secara administrasi memang kena ada kesalahan. Lebe nari sadena mandarat-darat, maka paksa kengkang. Maka paksa enam, kengkang. Enam gumi angka itu situhuna, buat dosa ada kemenangan. Nah, harus kam nggit mengakui kesalahanndu, adi kam selaku pemimpin. Secara dunia. Bage ia. Secara dunia aku akui nge. Anda bilang akui. Nah, kam nungkun kesimpulen. 5 tahun aku jadi sekretaris. Kerna salah kap, lo ni dengan salah mengkap. 5 tahun aku jadi sekretaris, ma merungkut rusur kerna kuakui melala keliruen man bangku. Tapi kerna pengajaren si kubereken man bangku, sada pe la keliru. Tapi bage ia. Tapi empat ikan bas lapangan, sada pe la kusetem lalit mberi kerja sama kesalahen e. Pala kita sudah. Sada tempa. Bas si, bas runggun enda terus kalau mau kota. Enda masalahna. Adi si nggo lewat e lanai masalah. Gundari kan enda masalah. Adi tangkas kap penungkunenna, waktu e ia salah. Sengaja. Secara administrasi memang lit nge kekeliruen. Secara administrasi. Keliru nindu saja, enggo lit. Keliru aku. Keliru aku nindu saja. Tapi ndu bahasa keliru ya. Lah, la lit. Keliru aku, adi secara administrasi. Kalau bahasa keliru yang paling bijak. Malah, lah. Lo kini. Lakin banci manusia menghakimi manusia kerna kiniteken. Betul. Bage ia. Kerna secara administrasi. Ia, nah, bahas. Ia me finalna tetap bas dirina lah. Bage lah. Oh. E final. Secara administrasi, Anda keliru apa tidak? Hah? Menurut administrasi iya, tapi menurut saya tidak. Ma la boleh keliru bas administrasi. Bas aku ma tidak. Lah, secara, ula kin aku, secara administrasi Anda keliru apa tidak? Dua itu jawabannya. Iya. Ayo dong. Ayo, tunggu masuk ke pena. Ayo masuk. Jim, makasih banyak buat ke pekam. Bage kelar, nah, tidak masalah. Oh. Enda kan si erban masalah, maka lo pernah masalah. Lenga ka tentu cukup ka. Lenga tentu e. Kuema ndai 5 tahun kita erjanji iman. 5 tahun. Sekali-kali pe lo pernah itulis asa kai. Oh. Iya. Tapi lo ingkari juga. Lo ku. La pernah aku ngutang. Adi kita ungkit-ungkiten. Nyicil pe labo aku pernah nyicil. Enda jam. Oh, cash. Cash carry. Pernah kutulis, la pernah kutulis. Oh. E nama. Ini kan juga erjanji malam. La boleh aku janji manis. E nama. Secara administrasi kam akuindu nge kesalahenndu? Akui. Nderbih kal pe kukataken. Lalit. Pengajarenna kukataken ndai ma la bagenda. Aku la contohndu. Ma bage nge. Tapi salah si kataken duana nih, kan? Aku si salah, e pengajarenna labo salah. Bage ia. Adi laloi ndu kan ndu dan lebih. Adi secara administrasi, payo aku salah. Dung, mana depan? Ningku nderbih bage kan. Mungkin secara manusia salah maka aku. Tapi ma aku kena mempertanggungjawabken ku Tuhan nih. Lakin tercemar bahasa juga gede. Engko pe yang kanu pegedam dulu kisah jangan ini. Ai susah. Adi lo siangka kalak kita nungkun, susah. Betul. La siangka kam kita nungkun. Pagi, pagi. Hah? Setengah jam. Kurang dia, Kak. Setengah jam. Enggo ia, enggo ia. Kesimpulenna, kesimpulen. Dame. Lang. Lah, memang situhuna dage adi kesimpulen dage tangkas kata, tangkas ukur, bage situhuna. E, lo pas orang kamu ini. Bagenda. Lo pas jangan duit. E, banci asli dage. Bage ka situlisken, bage ka sidalinken, adi banci lebih, bage si pas. Adi lo pas aja menurut kata nundu lo, kan? Adi aku memang la pas. Bagaimana nanti? Eh, apa siapa ini? Ningku si pas. Adi kesimpulenna, situhuna dage asa kai situlisken. La ka ceda apa kubahan. Asa kai sibere. Ai nandu kalak Tarigan. Oke, iya. Bagi penagih-nagih Tarigan, bre. Adi lang atang kapa sang lang aku. Lang aku. Sungguh ningku si lang. Ngelana pe kulu ni. Tagi-tagi na tangkap ni dia. Gua ada ke. Eh, sepeda mana tu sepeda? Sepeda enda. Kalau ni, penagih-nagih enda, iya. Tapi aku mantap mengkolak bagi cara Abang. Memang pribadi ras Dibata labo kin terkataken. Oh. Kupo. Nah, kamu jangan gue kai. Hah? Kita dulu sini aku potong dulu. Sengaja nge, ku ja aku, ku ja aku, ku ja aku. Kita dulu. Lit momen nah. Kayak kamu menakar, kan? Kayak momen. Adi enda secara organisasi, sada kata, sada kula bas Kristus. Betul. Oh, iya. Ula bas pribadi, masukkenndu bas dalam organisasi e, jelan e tepat. Jadi kak final nina, Bang. Oh. Bas pribadi e final nina. Adi hubungan pribadina oke-oke saja, tapi lit tindakanta bas kebersamaan e, sadalah katanta. Pas bagi bahan PJJ. Maksudku inti sarina si belaskenna, Bang, maksudna, maka belaskenna, oke. Seandaina kita pe pagi seh bas ita karane, la pe ita sanggup asa enggo janjinta ndai, gelah ula kita mundurken diri. Pengelako e ka kari ceda ukurta, mana kita ku gereja, bage maksudna? Lah, beda kap kata ni. Beda. Karena finalna pasti ya. Ma beda kin. Finalna ke besar. Ma beda, ma la bagah kap maksud. Ma la bage si katakenna maksud. Artina kan bagenda, beda dengan litna berbeda, tapi harus bagahna. Oh. Artina kan litna kata si man belasken. Karena aturku belasken ngenca man bandu. Tapi ada si kataken adandu beda. Pas kataken beda. Sebab katakenndu ndai urusanndu ras Dibata. Oke. Tapi adi la perlu kataken man kalak. Bedana maksudku. Karena perlu kataken. Tapi cek kayak guli. Dia baru lo kutuk. Jadi kita nada jujuk kalau bas pagi ndai beban kai nina, Bang. Tapi endingna ampun Tuhan. Bage gini-gini nah. Cuman makan proses ia menyatakan uga ia ras Dibata berjanji. Tapi sebenarnya ini tapi gereja. Gereja kai? Orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Bagi kata enda, uga pe kita bas belanga e lo masalah, lit acem, gundera, kai kerina je. Ula darat. Ula lompat darat. Asal lompat kan. Tapi lit sada lagi. Jangan gara-gara titik. Nila titik. Nila setitik rusak susu sebelah ini. Sia-sia. Iya, dikai iya. Jangan gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga. Pas. Ada pepatah pas. Nah, pepatah, ha. Masuk ku Lukas geni tekelan e payo. Nah, pepatah. Sebab adi bas geni tekelan la lit si rusak. Hah? Butuh proses. Si rusak e geni pekena, adi bas geni tekelan. Makasih iya, pekena. Jadi la pernah dengar si kataken teh. Adi bahasa kasarku te negam jena negam. Lang reh ku gereja itami-tami. Oh. Nca reh ku gereja irawai. Enda payo. Mas Lina. Bagi katana ndai kubuat. Sebelum ya masuk, lu baik. Oh, woi. Kubuat bagi katana ndai saja. Kai pe kam gelah sada bas belanga e ini. Oh, ini bage. Ma bage? Oh, woi. Iya katakan. Hah? Iya, jangan nangis. Jangan ikut. Reh kubalikken ranan enda. Jangan gara-gara satu titik rusak susu sebelanga. Tapi masih bas dalam belanga. Ula kin belanga e usi, sini dulu isinya jangan nih. Gara-gara nila setitik rusak E lang, e la nge kena nyambung. Lah e lang nyambung. Nyambung kam e, Bang. Ula belanga e nindu, isina lah nih. Lah, Kak, bagaimana? Rusak kari kerina. Adi gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga. Sontar sada runggun. Hati-hati. Iya. Si la mungkin. Ini impossible. Labo gara-gara sada jelma banci rusak sada runggun. La mungkin. Lit nge kam pernah ertoto, labo peraten kami si jadi Tuhan, tapi peraten Pas. Nami. Oh. Jadi katakenndu sada jelma rusak, 10 jelma pe la beres, runggunna tetap rusak. Ula katandu bage. Lang, ula si peratenndu si jadi dah, peraten Dibata. Jadi labo di jena. Mis buktikenndu. Uga pe jago, uga jahatna pe, jena dagem. Dia itu dagem pernah kata, jena dagem. Kata Dibata pe, launa ku kena doni, pendidikan masih gelarku ni. Oh, bagah, iya maksudna. Cuman salah ko belas ya, Bang. Oh, adi aku juri napas sengkuan. Iya. Lah, beda nge ia. Lo kin manimbangan adi pemain, adi juri, juri lah. Tentu ma teratur ka kam tuhu di Ya, ya, bijaksana. Ya, ya, ya. Iya sih kebetulan. Iya, pe, sor sendiri kan ini. Lu yang lengah hilang. Oh iya, ikut sore. Oh, enggo teh kataken nih. Berarti hakim itu kalak katakenndu ISIS nih. Kam juri, harusna kam tengah ini maksud. Nah, ISIS pe adi tobat ialoken, bage maksudna ini? Gue kena. Ini lah. Adi masalah kiniteken lalap terlajar. Lalap kenal senior, bro. Ini payo.